Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no peb noj peb caug xiab ib lawm. Tuaj saib cov muam no tab tom caij tuas mus pov pob lawm. Leej twg nyob ze no tuaj nrog pov pob los yeej tau ib yam na, cov no kuv cov muam na tsis tau muaj tus hlub li, tib pab haib hwb. Leej twg nyiam los tuaj pov pob tau xyoo no, tib co tsis tau muaj tus hlub li, ntsia tim no mas. Leej twg nyiam tus twg los sau ntaub sau ntawv rau kuv tuaj pov pob rau los yeej tau na, cov no kuv cov muam tag nrho na. Hnub no yog xiab ib xwb na. Ntsia tom hab lawv puas nyiam nej lawv thiaj tuaj nrog nej pov pob. Leej twg nyiam los tuaj nrog pov pob tau ib yam na. Tab tom tha tshuaj tha xoo, pov pob na hnub no. Nkawd hnub no xiab ib xwb maj ua haib os. Tsam qhov peb tag tsis lawv ua ntau hnub lawm yog lawm. Tuaj na, tuaj nrog kuv pab muam no pov pob si, twb tsis tau muaj tus hlub na. Kuv pab tsis tau muaj hluas nraug na pab no. Kuv tsis muaj tso na, kuv koj daim iab teg os. Kuv tsis au, ib teg os. Tau koj tias lawv txog tus khiab lawm. Tias lawv peb tug yog. Koj tus khiab daj twg lawm? Lawv tias tsis tau muaj hluas nraug ces hais lawv tuaj nrog nej pov pob lawm. Kuv tsis tau muaj hluas nraug, tseem muaj. Tsis tau muaj hluas nraug no, leej twg nyiam los tuaj, coj tau tuaj los pov pob tau na. Txaus siab coj ua tus hlub los yeej tau, poj niam yeej tau, kuv pab muam na cov no na. Yog tus twg los noog tau na, nyiam tus twg los kuv mam noog npawb xov tooj los tau, noog fev rau nej los tau ib yam na. Thiab kuv mam li mus thaij lawv pov pob rau nej saib na. Tsis tau noog npe rau nej na, leej twg txaus siab tus twg tus zoo cas zoo cas los sau ntawv rau kuv, kuv mam li pab noog rau nej na. Tib co ntxhais Hmoob toj siab xwb na, nyob pem npab nauj xwb na cov no. Cov no ces tsis paub da dej ces tseem da xub npum hmoov xwb na, cov ntxhais Hmoob toj siab no. Ces tseem ntxhais Hmoob toj siab tiag tiag na cov no. Kav tsij tiag tsuas pem pov pob, kuv mam mus thaij nej pov pob thiaj los zis os. Cov no tib co tsis paub hais kwv txhiaj li. Hmoob toj siab txhob tha tshuaj haib os, thiaj li tsis yog Hmoob nam nroog. Plaub tug no ces npaj hluas nkauj na, leej twg txaus siab nyiam los tuaj saib na, tuaj tham tau na. Tus hnav tsho zoo cas zoo cas los sau ntawv rau kuv, kuv mam li noog npawb xov tooj, noog fev rau nej los yeej tau ib yam nkaus na.